Hello guys, welcome to my channel. Paralok, sa chisien u pynyoo biang i phi ya kani ka video. Ya kani ka thaw sah ka yong i chini cha lum, chini cha khloo. Ya ki thaw chet yong i. Ya ki thaw thiah yong i. Da dep booh ding i, da kop ini ding, katu khreh yow chet ja i. To u ya boon i, da thaw chet thaw tu le boon ko. Uni u ong u sar do, nang chet ja, u pli nang boon kam u pli chet ja. Pait u phi, ka um le, man sa ja di u lira di lira. Kattæ mut da wan ka um mut pana ha yung i, pana ha yung tæ thaw chet ja chi jhur i. Kani ka drum wa diang um ngi kattæ to wa em kita ki lok kiwa sah cha plen lum, ki ora nong is plen lum. Pait, uta uwi no wan u lok, dang boon kam u pli, u chet jhur. To o boon ngut iwa sah chini, da chet i kamwa le thaw, so thaw, thaw chet i, da uni wan da chet jhur o. Yow man ait. Oh, man ait. Dang chet jhur uni u lok atæ. Pait. Tæ kat kamwa man kattæ, kani ka bniñ le da dum slap wa tæ kam wan tu da jo ko chi jo ar jo tæ, tip tu i met tip kam nu jait, to wa khlem. Terpal khlem that jri, tæ thaw sah em tu tip. Bo tæ, khaw wa thiah i met tæ dat ka tæ slap le tæ em tip de. Ma, woi, bo tæ ma. Bam, bo tæ bam dok i le. Tæ ri de u tip i tæ mo lok. E la da dat slap i de ha pyrdi, siteng met tæ sa jai kali wan sa chnong. Ai. Kattæ u stal dang. Oh, ma plan dep sum. Pai da uwi u lok em chi ta le atæ dang. Dang dep sum u pli wa. Sñiaw ngiah u de hap sum ju sum yow u wiar ngiah jan. Kattæ kat em ya. Ha chiteng yong ni ka khloo, chiteng yong ni ka khloo mut sah alo mi thaw sah thaw chet yo. Oh, ka bilai yo poi jlong, tong, mjiri dang ta. Where you do hot some the quick. Ayo chet ma du? Chet ka si ya. Chet ka si? Ha. Chet ka ja ka jhur, tem ka du. Pai sini no? Lai dilip. Nang lai dilip tu. Lai nong sar. Mi nong. Klam sar nam liang mi kamnu jai sini mi. Saklum de kamnu bang mo thiang mo ktang mo saklum. Ni por dia sa bhai phi de man, welet ani sla u kre hap de man. Tip kamnu jai le ya tu. Thra thra bari saya. Ah, ta aya bara bara le hoi. Bara bara le hoi no? Hoi. Thik cha. Tæ paralok khublei chibun de, ya phi wa da pait phi ini video ngi, han man ko wa spok khlu por nem le. Tæ khublei chibun de, e, poi na se bukut ini video, de la dat slap tæ tan video nga to.